محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے، اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے۔ محمد اتباع توکا دین انت۔ نو ای اتکا 1000 سال رند، 1000 سال رند، اور پورا گنک جہاز آئی جیک نہ با، انچو آئی جیک کتا میں دین آ رند۔ باقاعدہ آئی جیک کتا کہ بزن ما مسلمان ہاں، سمجھتے ہیں نا؟ اسلام گوما نہیں۔ اللہ، حالانکہ اللہ پاک فرمائنیت، ان الدین عند اللہ الاسلام، ومن یبتغ غیر الاسلام دینا فلن یقبل منه وهو فی الآخرة من الخاسرین۔ ما یعنی کہ ای سوگند وری۔ من بیان وتی نو پیچگ لوٹی کہ زیادہ من نہ لوٹی کہ شمارا، باز شما نشتگ ات۔ پدا مطلب اشیں کہ تکہ شامی بی بی وقت بھی اجازت نہ دیگ ء۔ یک گپی شمار گوشی، شما برائے کرم من صرف ہمیں گپے جواب بدی گو، من چر شما امید داری۔ تو انو برو ادا کوہ مراد، انو شپا رشیں لٹا بجن زمین نہ کپیت۔ انچوش انچو نہیں۔ نو ای کوہ مراد تو برو اعلان کن کہ کے قرآن وانگ زانت، قسم خدا اگر ارچی کہ دریت، دہاں، بیستاں، صداں، پنجاہاں، تو وہ کے قرآن وانگ زانت، ما آرا جست کناں قرآن توکا۔ مطلب اشیں کہ کجام بھی جاگہ ما تاک لیٹی نہ کناں، جست کناں، جیسے کہ میں شما ای چچکیں گونڈیں حافظانا جست کناں، بلائیں بلائیں پروگرامانی توکا ما شما دیستا۔ ای چچکیں حافظاں۔ سمجھتے ہیں نا؟ انڈونیشیا یک حافظ ہستی، عمر 4 سال ہیں۔ قرآن ازبر یاد ہیں، بلے کہ نو کہ گوشنگ بی، گونڈوانی وڑا گریچا گونڈو ہی نا۔ بلے قرآن حافظ، بلے گونڈوی وہی ہستے نا، 4 سال گونڈو نہ گروا۔ بالکل نانی چیزی بھی شیطانی کا انچو گریت کا گپ نہ بیت۔ وقتی قرآن وانگا لگی تو شمشی قربان بی بی۔ شیطانی لگی تو شاہ گمانی پر۔ یک روچی تی ماتے سجیں ایک ہی پروشتگن، دری کو تا پریجا چے پروشن رو۔ 4 سالی حافظی۔ نو تئی سجیں نانا بگو بھئی کے حافظ ہے؟ قسم ہے اول منگشی یکی پاد نے۔ مثلاً اگر پادے، مثلاً مثالی، خدا قسم لفظ، لفظ غلطی کنت۔ آیت، آیت غلطی کنت۔ تو اشانی صرف للہ ما فی السماوات گوش بدار، قسم خدا چم جہل بند۔ تو اشانی الحمد وانا گوش بدار، اشان کے جنازہ دات، لا الہ را چون وا، لا حالا، لا حالا، ابا لا حالا چی ہی؟ لفظ بھی لا الہ نا۔ من نوشن کہ ما لا حالا و چیزی نہیں، بلی تری ما اشی بارا گوشاں۔ یا کسی تو کلمہ را خراب گوش، ارے کلمہ لا حالا کے نہیں۔ خدا قسم ہے کہ کلمہ لا حالا نہیں۔ سمجھتے نا؟ کلمہ لا الہ۔ ما کہ گو زگریانی جنازہ، مسلماناں ما اوشتت، اللہ قرآن توکا ترا منع کرگائیں کہ اللہ قرآن توکا صاف لفظاں گوشی، ما کان للنبی والمؤمنین ان یستغفروا للمشرکین۔ اللہ ترا منع کنگائیں، لیکن مرچی زمانے مسلمان گوشی، ما اما کئی کہ منی دل گوشی۔ میں وہی کروں گا جو میرا دل مجھ سے کروائے گا۔ ہمیں وڑا مرچی مسلمان۔